Kardom, Karbi Kurpho arat aphan. Neli pini labangso chatai along kevang kaningjeji kangtung duk, ison son alam do. Atheke nolom, ilitum Karbi arat atum kethe keding pen chenglok, hu aklim angphar anta. Pine pina sona kamanghu prong, lapen kachihili sai. Kachihili sai kethe keding atum lo, kamanghu prong rong aso atum lo. Jo, laso aputhaksi neli kaningje kangtung. Lasi aningve si alam ketheklong a-media ateng pulo tangte, neli kamunthi, neli inut kachini dam abangke, Gorsing Timung aphan kidnap damde pu le pu. Le pu tangte neli sa prosno nang-arju lang. Ahem achabi anta pachi-ot longle lapen asinder anta tovar bithesi pakoicho. Tara bangso ke keklem tha ba a-cinema lo ma, ma ahok a-cinema lo ma. Neli labang chini ingtung. Sita nangtum kahumri KSA pu, kahumri dam ahutsi halabangso angthek keklang lo. To, labangso alam nangtum, rat atum ta munthik tha lapen nanglitum ta munthik tha labangso alam. Ahok ma, ahok he ma. Lahelo. Lasi neli nangpuji abangke, neli inut kaningjeji abangke, KSA atum aphan ke kalang. Neli ta nening akrong pensi choro lapen nening akrong pensi chokha alanglitum aphan. Sita pini arni lapuson angdeng nanglerok amatsi alanglitum aphan ta ison alam abang kepu thu nangkok. Alanglitum aphan kepu thuji abangke, neli abangke ason kaprek pu damde lo. KSA pu aphan kepu kangtung pu abangke a-KSA abang song thom song phli nangdokok. Labangke anke neli abangke, neli chot kailo. Karbi solangdo arat ta manghu lo lake. Ahok, KSA kedo nangji. Mane Karbi Lo Charli Asong. Ove kimi atum lake jakong orang, bidi sore kiri dunbomji atum, kevanji atum. Alanglitum along jakong do, lake neli kroilo. Sita nanglitum aphan nangkhindek pu alam kali, nangchiningri thu abang lo. KSA abang song ni song thom ke Karbi solangdo arat atum aning dokdedetlo. Lapulo pulo tangte nangtum la song thom song phli nangdokok, kopi abemar lo, ba kopi aron lo, rat nangkachini abangke nanglitum arpu kachithi ajoine. Arpu kachipi, samjit pen kachipipe ajoine si labangke inut ekrong damlo. Lahelo. Ta nangtum chepangrum sarang rak ngoi. Kopi apotsi chepangrum sarang rak ngoi pu dam ma? Lake ilitum Karbi akhei aphan ba ekang nikchoi. Labang ekedong ithip ji atovar kedam nangnelo pu alam. To, lata neli, nanglitum klempo, lata ningthelo. Jan chingrumpo, ningthelo. Sitame ako aningve si alam ako thek thu longlelo. Ilitum asar pu la Tuliram Ronghang. Alangli ako, press meeting neli lo, media atum aphan, halabangso chatai along, media la reporter atum aphan alangli kepu kangchek kether ason. Pilo nang, Karbi kali ma? Pu. Tuliram Ronghang alangli chipulo. Halabangso achatai alongsi alangli lason neta kaningjelo. Ison abangke neta KSA keklem abangphu abarim lo pu. Abarim lo ta amonit ke Tuliram Ronghang lo mati inutvet lo bo. Te non ke alangli ke CM anghoi si do. Te halabangso alongsi alangli le thurok aphi ke alangli ta chipulo akesar lo pu. KSA atum aphan ta kepudun nangji, kepangsamdun nangji abangke alangli ta kenangsot isi arpu do thulelo. Kopi apotlo? KSA ta alangli rat lo. Rong aso, Karbi an ke alangli rat lo, alangli somar lo. Laso ajoine si alangliphan sar, po pai pu kehang abang ke-ong munak lo. Ante kopi apotlo alangli abang thurdun ham ra? KSA atum ningje ma ningje non. Matha ri inut. Ke rat Karbi Kurpho atum le akelok pu ningje seta nangtum ake-ik pu le ningje inut. Kadokave ake-ik pu ningje dunpo. Jo, labangso nangnak lo pu alam hini tung ipuda. Dak abang nangli, Tuliram Ronghang abang ta kechok ram dedim galo. Ete ako neli pu thu lang, arju thu lang. La reporter atum tong aheri akethe ma hala KSA atum si akethe ma nangli si akethe lo. Labangso alam lo he. Ante lapu le pute, nanglitum media kehang ta akam avelo. KSA ta media kehang ta akam avelo. Halatum aphan ingchek rong le pute. Nangli kechokche do tahai. Ba nangli keklem akeme do tahai. Pen keklemji lang do tahai. Halabangso alam nang arjulongle ma? Halabangso alam rat aphan paklanglongle ma? Lalo neli nangkarju kangtung abangke. Lasi Karbi lote Karbi lo, ilitum lahai angbong. Ego aphrang konatsi keledun thekji ma, kemang ading kechepeleji aphan abangke ning isi pen pede pulo. Son thakthak si. Non ilitum ako neli la, alanglitum ako puthulipo. Neli ako inut amonit aphan kipuji alam do-iklang. Neli ke apor apor le neli kaningje raji abang kali. Ke tan-onglo, tan-onglo pusi neli kaningje chot. An arni pen ke hala Horen Sing Bey aphan ta neli pudamde. An arni pen ke an arji keding ta. Seta pini arni ningvangdetlo. Pangrum, pangrumlo, ningjejedetji pu ta un-edetlo. J.I. Kathar, Lucifer, Diabol. Pusi alangle kepu. Neli nangpulang nangliphan. Lake non neli kipudamji abangke Horen Sing Bey aphanlo. Alangle Horen Sing Bey, J.I. Kathar aphan Lucifer pu kipu. Halabangso alam neli nangpulang, J.I. Kathar, Lucifer, hobo pare, nohobo pare, neli ta an jo parni, aphi jo tokom bonbe. Poi phesa nangliphan abangke, nangli phiang tokdun bon atenglo. Nanglitum song along do-un ahut, bang aphan thengthe chokche pithi thepin ma? Labangso alam nangli methang ban chemathatha. Pen nangli, halaphan Lucifer lo pu ningjeje pu asonte, neli labangso alam ta ningjejedetji pulo. Lakle hala J.I. Kathar mana puno. Nang rat aphan than chokche ko. Nang rat aphan kethan lapu keheno ko. Chepekeng me ili Karbi hiyan ke. Seta ahi idai ni alangli. Hum paphrang nangne. Athe kopi apotlo. Hum nangne pu nangpudam abangke. To aphrang nangli song do ke songlo. Seta nangliphan ison aning achethe pen nangliphan MP nangpahailo. Nangli Delhi si kedo nangji. Lahailo. Lasi Karbi kurpho arat, aha akisar lapen hu aklemang apar itum arleng alam boji, aron alam chinilo pur an atum abangke labangso alam munthi dam henlo. Munthi dam pen le meheno ining chibilo na. Neli pini lason sonni inut banghini pen kachingki kachethanji amo along vanglo, chingki longlo. Lasi neli alam ta ningje pon chotpo. Kardom.